ରାଧେ ରାଧେ, ଜୟ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ। ସର୍ବମଙ୍ଗଳମୟ ହରି ଭଗବାନ ସମସ୍ତଙ୍କ ମଙ୍ଗଳ କରୁନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲକି ରଖୁନ୍। ଆଜି ସୋମବାର, ଆଜି ବିନା ପିଆଜ ରସୁଣ ରାନ୍ଧସିଁ। ଆଜି ପୁରୀ ତରକାରୀ କରମି। ଇଟା ଚନା ଛଡ଼େଇଛେଁ, ଆଳୁ ସିଝେଇକି ରଖିଛେଁ। ଆଉ ଇଟା କର୍ମା ତରକାରୀ। ସବୁ ମସଲା ଗୁଣ୍ଡ ଗୁଣ୍ଡି ସବୁ ତ ବାହାର କରିକି ରଖିଛେଁ। ମସଲା ଗୁଣ୍ଡ ଯେନ୍ କରିଛେଁ ହେଟା ଦେଇଛେଁ। ହେଙ୍ଗୁ ଟିକେ, ହଲ୍ଦି, ଲୁଣ, ପାତଲ୍ଘଣ୍ଟା ଯୁଡ଼େଟା କାଟିଛେଁ, ମିର୍ଚା ଟିକେ, ହେତ୍କି ନ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ କିଛି ନାଇଁ ଦେଇ। ଆଉ ଇଟା ସନ୍ତୁଳି ଦେମା ଏକା ସାଙ୍ଗେ। ସବୁକେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଏକା ସାଙ୍ଗେ ସବୁକେ ଦେଇଛେଁ। ଧନିଆ, ମସଲା ପାଉଡର୍ ଆଉ ମିର୍ଚା ସବୁକେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ ଆଉ ସନ୍ତୁଳି ଦେଇଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ବେଶୀ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ସନ୍ତୁଳି ନା, ଦେଇଦେଲି। ତାପରେ ଚନାଟା ସିଝବା ନା, କଞ୍ଚା ଚନା। ଆଳୁକେ ସିନା ସିଝେଇ ଦେଇଛେଁ, ଚନାଟା ସିଝବା, ହେଥିଲାଗି ଏକା ସାଙ୍ଗେ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଇଟା ଢାପି ଦେଇକି ସିମ୍ କରିଦେମା ଟିକେ ଯେ ସିଝବା। ମଝି ମଝି ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେଁ। ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଯେନ୍ମାନେ ନୂଆ କରି ଆସୁଛନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍, ଫୁଲ୍ ୱାଚ୍ କରୁନ୍, ଫ୍ୟାମିଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର୍ କରିଦଉନ୍। ଏଇଟା ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ ଯେନ୍ଟା ଆଳୁ ଥିଲା, ଆମର୍ ଘରର୍ ଆଳୁ ଯେନ୍ ହେଇଛେ, ହେଟାକେ ଇଟା ରାନ୍ଧୁଛେଁ। ନହେଲେ ତ ଆଳୁ ମୁଇଁ ମୁଟେ ନାଇଁ ରାନ୍ଧୁଥିଲି। ଶୁନ୍ଲି କାର୍ କାର୍ନୁ ଯେ ନୂଆ ନୂଆ ଆଳୁରେ ବେଶୀ ସୁଗର୍ ନାଇଁ ବଢ଼େ ବୋଲିକିରି। ଆଉ ତାପରେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ବୁଦ୍ଧି କରିଛି, ସିଝେଇକି ରାନ୍ଧୁଛି। ସିଝେଇକିରି କିଛି ଅଂଶ ତ ଯିବା ପାଣିରେ ତାର୍, ସିଝେଇକିରି ଛଡ଼େଇକି ରାନ୍ଧୁଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ମସଲା କିଛି ତ ନାଇଁ ଦେଇ ବୋଇଲେ ହେଟା ସର୍ ଆଉ ଗୁରସ୍ ମିଶେଇକିରି ଅଧା ଗିନା ବାଗି ଦେଇଛେଁ। ସର୍ ବି ଦେଇଛେଁ, ଗୁରସ୍ ବି ଦେଇଛେଁ, ଦୁଇଟା ଦେଇ ଦେଇଛେଁ ଟିକେ ଟିକେ। କାଏଁ ବୋଇଲେ ଆଜି ତ ବଟା ମସଲା କିଛି ଦିଆ ନାଇଁ ହୁଏ। ଆଉ ମସଲାରେ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ ଚଣା ଡାଲି, ହେଲେ ବି ହେତେ କେତେ ବହଳ ହେବା, ବେଶୀ ବହଳିଆ ନାଇଁ ହୁଏ। ଆଉ ସର କି ଗୁରସ୍ ଟିକେ ତରକାରୀ ପକାଲେ ଯେନ୍ତା ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ମୁଇଁ ପ୍ରାୟ ତରକାରୀ ପକାସିଁ, ସନ୍ତୁଳାରେ ପକାଲେ ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ସବୁଥି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। କାଏଁ ବୋଇଲେ ଆମେ ମାଛ ମାଂସ ତ କିଛି ନାଇଁ ଖାଉଁ, କେଭେ କରିକି ନାଇଁ ଦେଖାବାର୍ ବି। ଆମେ ତ ନାଇଁ ଖାଉଁ, କାଣା କରିକି ଦେଖାମି? ଦେଖୁନ୍ କେତେ ଜଲ୍ଦି ହେଇଗଲା। ଖାଲି ଚନା ସିଝିଲେ ହେଲା ତ, ଆଉ କାଣା? ହେଟା ଉତରେଇ ରଖିଦେମି, କାହିଁଲେ ବୋଇଲେ ଲୁହା କଡ଼େଇ ରଖ୍ଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ହୁଏ, ଲୁହା ଲୁହା ଲାଗ୍ସି ପଛକେ। ଯେତ୍କି ତାର୍ ସାର ଅଂଶ ଯିବାର୍ କଥା, ଲୌହ ସାର ଯାଇଥିସି, ଆଉ ଅଧିକା ଦରକାର୍ ନାଇଁ। ତାପରେ ଇଟା ପୁରୀ କରିଦଉଛେଁ। ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ ତ ପୁରୀ କରିଦେସିଁ, ଖାଇବାକେ ଦେଇଦେମି ଇହାଦେ। ଆଉ ପୁରୀ ଆଉ ତରକାରୀ, ଆଉ କିଛି ନାଇଁ। ନାଇଁ, କଦଳୀ ଅଛେ, ହେଟା ବି ଦେମି। ଆଉ ମିଠା ମୁଠି ତ ଦିଏ ନାଇଁ ତାଙ୍କୁ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା ଯେ ମୋର୍ ତରକାରୀ ଆଉ ପୁରୀ କହେବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବାଢ଼ିଦେଲିନ ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି। କେନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା ଯେ କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଆଉ ଯେନ୍ମାନେ ଫେସବୁକ୍ରେ ଦେଖୁଛନ୍ ବି ଲାଇକ୍ କରି କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ରଖୁଛେଁ, ବାଏ।